Nonot aknino anbi Usif Yesus in manekan. Neno i taekum tatef anbi channel YouTube YKB in Uab Meto, henati atnen ale in a'an knino ma lais faineka. Nahunu nako het nen in a'an knino, em alkit at onen. Koe hai Uisneno abit neno tunan, bi tabu i hai em meo ko, koe Usi, natuin hai hem nen ale ho a'an knino. Nahunu nako hai hem nen, hem toit ho Smanan Knino nem neu kai, henati ho a'an knino le hem nen, hai minaoba anbi hai monit neno-neno. Alan bi Usif Yesus Kristus, a'an honis in Tuan, haim onen meu ko. Amin. Nonot aknino anbi Usif Yesus in manekan. A'an neno i ini nakan nak amnak, pules maliatas Uisneno tek ale mu'if. Mamnati anbi Amsal naka 3 ela 5 tia ela 12. Ma han tokus nokit anbi Amsal naka 3 ela 9, le in hanan nak amnak: Mibes nai neu Uisneno, ma mitulu neu in ho maus ma ho afu in afan le nalekones. Nonot aknino anbi Uisneno in manekan. Himnet nit kah lasi nanak haot fatis neo pahpinan? Lasi nane nanaobon anbi pah bian, anbi pulau Jawa. Sin nek ale pah in afan na nako ane, pena, utan, hau fua, ma ale mnahat nako kuan in nanan. Nalali te sin anmoe ale mnahat nane anfain tubu mese, ma neki ma naton neo mat na mat aknoe, anbi ale lanan. Bi nane ale atoni le anhaek ma ankius, sin nait ale haot fatis nane, anfain batis neo sin. Lasi nane nanaobon anfani halinat mese, natuin sin napeni tetus nako Uisneno. A'an neno i anfani lekat mese het palsai neu Uisneno, natuin in manekan nae liuf anbi hit moni. Palsai matsium Uisneno anfani nek amnebet, ma ka taton fa hiti be'i ai hit matane. Palsai te Uisneno anfani lais amneo, natuin ale hiti mu'if le hit tapene nem nako Uisneno in tetus. Onane Amsal an'eut neo ale to. Henati anpules maliatas Uisneno nok ale mu'if ma tetus le ansimo, ma atfe ma tatulu tahunun ala neo Uisneno. Bia benu anbi manekan Uisneno. Anbi hiti monit i, mui ale lanan het pules Uisneno in kanan. Hit pules maliatas Uisneno nao nako si pules, nao nako hit aok ai hit nekat hem fani alekot neo hit bia ma hit benu sin. A'an neno i nek ale lanan, nek ale kanan lasi neo ale hit, natuin anhoen kit het pules maliatas Uisneno nok ale hiti mu'if le hit tapene. Lasi nane anfe kit lanan, tatuin le lanan le me het pules tanaeb in kanan nok ale hiti mu'if, ale he tamaiba in kanan. A'an neno i antu man tia on i. Em alkit at onen. Koe Uisneno abit neno tunan, bi tabu i hai em meo ko, koe Usi, natuin haim nen milali ho a'an knino. Em toit ho Smanan Knino nem nok kai, natua kai, henati hem bisa minaoba a'an knino ma faineka le hem nen mani. Alan bi Usif Yesus Kristus hai em onen meo ko. Amin. To knino anbi Usif Yesus in manekan. Kais atnikan het bo matbait neo hit bia ma hit benu sin. Uisneno nokan kit.